کنا پن میر بیبرگ رند ءِ، سردار یار محمد رند صاحب نا فرزند۔ او داسہ دن کوشش ہر سال کینہ دا شوٹنگ کمپٹیشن۔ تو ہر سال نن ماشاءاللہ، ماشاءاللہ امپروو کرسا ہننگن، ہر سال نمبر آک ودسا ہننگو، کنٹیسٹ ودسا ہننگو۔ مسہ کیٹیگری دا سال نن کرینن، اسہ سیمی آٹو نا، بولٹ ایکشن رائفل نا، شاٹ گن نا۔ کانسنٹریٹ نن ہندا گڑا کرینن کہ کوشش ہندا ءِ ننا کہ نن علاقہ نا عوام ارے، اودے نن ہرا اوتا ٹیلنٹ ارے، اودے شو کننگ نن زیادہ کانسنٹریٹ کرینن۔ حالانکہ نن اگر خواہن تو نن نیشنل لیول آ کننگ کینہ، بلوچستان نا سطح آ بھی کننگ کینہ، لیکن ننا کوشش ہندا اسکہ، شوق ہندا اسکہ کہ علاقہ نا ہرا گڑا بندغ آک اریر، شاٹ گن والاک، 11 فائرنگ والاک، بولٹ ایکشن والاک اور سیمی آٹو والاک، اوتا نن کوشش کرین کہ اوتا ٹیلنٹ برے، شو مرے۔ انعامات مست نن ٹرافیز تخاسن، اسہ وار بائک اس تخاسن انعام اوتکے، لیکن دا وار نن کو کہ پیسہ، پرائز بانڈ تخانن۔ بالکل، نن کوشش ہندا کرین کہ ہرا چنکا اسکیل آ جو غریب غربا ءِ، اوتکے نن اسہ تخانن کہ اوتکے اسہ امیوزمنٹ اس مریک، اللہ خاطر دا بھاز بلوچستان نا رورل علاقہ ٹی نن تولوکن، داڑے ہمو بھلو کمپٹیشن آک داکان خنپسہ، اور بھلا کمپٹیشن آک مریرہ بھی صحیح کوئٹہ ٹی یا بھلا بھلا شہر ٹی، تو داک سنگت آک ہنپسہ، مچہ شائے فیل کیرہ، مچہ او خنرہ کہ بھلا بندغ بسنو تو چنکا تینے کشرہ۔ تو نن ہندا فوکس کرینن کہ اوتے تو مچہ تینا اُرا والا فیلنگ برے اور اخہ او کمفرٹیبل مریر، اوتکے نشان ءِ۔ زیادہ تر فوکس اوتا زی ءِ۔ صحب آ شوٹنگ شروع مریک، ولدا پین گڑا دا ملاکڑا وغیرہ دا بھی اریر، اور شام آ نن موسیقی نا پروگرام کرینن، اوتکے کہ علاقہ نا بندغ آک کہ ہرا علاقہ ٹی مریرہ، اوتکے شام آ موسیقی نا پروگرام بھی ارے، بالکل۔ 18 تاریخ آ جی۔ بس نن ہر سال انشاءاللہ آہستہ آہستہ بھلو کرسا ہننگن تہ، آہستہ آہستہ امپروومنٹ ہتنگسا، داسہ پروفیشنل لیول آ تو اف، لیکن ننا کوشش ہندادے کہ انشاءاللہ ہر سال علاقہ نا بندغ بھاز بھاز بنسا کارہ، شوق ودسا کائک، اور اسہ ننا بلوچی ثقافت اسے توفک نا نشان بازی نا ہمو قائم مریک، اور انشاءاللہ ودسا کائک، شوق ودسا کائک۔ ای پرسنلی داٹی بھاز انٹرسٹ ہلکنٹ، اور دا ہر سال ای کرفنگٹ تہ شوق ای کننگٹ۔ ولدا کنا پدا ہرا ہرا بندغ اوتے شوقین اریر، او بریرہ، کن تو مدد بالکل کیرہ۔ نن انشاءاللہ امپروو کرسا ہننگن تو انشاءاللہ بہتر رزلٹ ملنگ انشاءاللہ۔ ایشی دو سے پالیسی استے، یکے تو استے کہ ایشی سہ کیٹیگری ہے، یکے استے کلاشن اور سیمی آٹومیٹک، مثال طور میں کہ ہر مردم توپک ودار ود تیر زیرہ غے، ہمائی رائفل بیدہ، ہمائی الگ کیٹیگری استے، اے شاٹ گن الگ کیٹیگری استے۔ یہ بھی طریقہ ہمیش انت کہ مثال طور میں نی کسے مردم آگے کوئٹہ چے، ہمائی اگو شوق استے کہ وہ ما رائفل یا کلاشن یا شاٹ گن کنانے، ہما لائسن نے یا توپک نے، مگر آئی شوق استے، ما دا ودی رائفل اویلیبل کنگو، ہما آغنت ودی انٹری فی استے، ہما دیغ ودی رائفل استے، ہر کیٹیگری آئی شوق استے ہما کیٹیگری اندر ہمائی ودی شوٹنگ کن، شوٹنگ۔ ہر سال بیغ اولا کسان استے نی سیمی چارمی سال ہے، مئے ایشانا مزن کنگو نی اے جو استے چارمی سال ہے، ایش اے جو استے کل آ مزن کمپٹیشن بیدہ ایندا شورانا۔ کل استے ان فیوچر کہ ما یکے رائفل جو استے رینج کہ شوٹنگ رینج ہما جوڑ کنونے جوان طریقہ، اے تو استے کمے گزارا لائک استے کہ ایشا جوڑ کنگو۔ پنچ شش روچ اولا ایشی تیاری ءِ، سامان ءِ، مردم ءِ اطلاع کنگو، مگر ان فیوچر کہ مئی کوشش ہمیش انت کل مردمان اولا چہ اطلاع بی کہ بھئی اے ڈیٹ استے، اے ڈیٹ چکا شوٹنگ بی، مردم کل کائنت ایندا پارٹیسپیٹ کنت۔ ایندا امیر معتبر استے علاقہ ہما کائنت، ایندا چی سنگت استے، ہما ایم پی اے، ایم این اے، اگر ہمائی بھی اطلاع استے، اگر آئی شوق استے، ہما کائنت ایندا شوٹنگ کنت، مسئلہ نے انت۔ مخلوق ءِ پیغام ما ہما دیانی ودی رندانی استے، ودی بلوچستان وارو مردم ءِ، دری مردم سندھ ءِ بے شک کائنت بھی مسئلہ نے انت۔ ہما پیغام ہمیش انت کہ 18 تاریخ ءِ، 18 نومبر ہر سال انشاءاللہ کوشش ہمیش انت کہ ایندا شوٹنگ بی اور ایندا یکے شغل بی، یکے رندانی تاریخ ءِ کہ شوٹنگ ءِ انشاءاللہ ہما یہ کنٹینیو کنونی ان فیوچر۔ بلوچانی توپک ترا خبر ءِ کہ بلوچانی یکے نشان ءِ کہ شوٹنگ ءِ بھاز اہمیت دین بلوچ آ۔ نی ما بھی کوشش ہما کنگوں کہ ایشان ہرچی مزن بی مردمان اطلاع بی کہ مردم کائنت ایندا ودی شوٹنگ ادی یکے شوق پیلو کنت۔ کوشش تو مئی علاقہ ءِ، مئی برادانی، مئی باوانی ہمیش انت کہ اگر اے مزن بیدا تا دری ملک آ چہ مردم لوٹائنو ایندا نشان استے یکے کمپٹیشن بی، آئی ہمائی فل کوشش کنو کہ سوشل میڈیا اندر ایش یکے نام بی۔ بالکل، بالکل۔ کوشش ہمیش انت کہ ہر مردم ءِ شوق استے ہما کائنت ایندا ودی نشانہ جنت، انشاءاللہ کہ ہمیدا مردم ہمے ڈولا بھی آغنت ہمائی ءِ کہ سپورٹ کنت، رو دری ملک آ نشانہ ودی کمپٹیشن آ ودی شوٹنگ آ ودی نام کنت۔ جے حوالے ہچ نے انت، ایندا مردم مثال طور میں اگر 10، 12 سال وارو یا 13 سال وارو مردم ءِ شوق استے کسر آ، تو ہما بھی کمپٹیشن اندر حصہ گرگ ءِ اجازت استے۔ اے مئے پروگرام کہیں دورہ کی تھا، میر چاکر، میر بیورگ موڑی رندائی نشانہ بانزا بیانا کہے تھا۔ ٹھیک ہے، وہ آئیں باوجود ہر سال بیغے، 200، 250 مردم آغے۔ امپھڑا میر بیورگ رند کھنگے نی، ادا غریب عوام کل کستے اجازت نشانہ جدو کھنگے۔ انشاءاللہ 500 مردم اے سال میں کھائے نشانہ ما۔ چکر ہمار خوشی زیادہ ہیں، وہ کھلے ہیں محفل ہے۔ ہر غریب، ہر عوام کستے آختو بیغے۔ سنی، ڈاڈر، گنداوا، سال بھی ما تہ خوشی ہے، چاہا گوں اتوارا ما۔ باز رندستان خوش ہے۔ بالکل سائیں نشانہ میں ساگرونی چھاٹ گنڈ، رائفل، کلاشن کوپ۔ انشاءاللہ زیرونی ارادو تو باز ہیں۔ تو چے ٹرائی کنگے؟ باز ٹرائی کنگو سر، باز کوشش کنگو۔ پیغام کلار میسج کو دیاں کہ استے 18 تاریخ آ مئے پروگرام ہے۔ میر بیورگ رند سردار یار محمد بچ سورانا پروگرام بیغے۔ سنگتار کلار عرض کنگو کہ بیاینت، اجازت ہے، غریب عوام کلار اجازت ہے۔